Ha'u fiar ona. I ha'u desde uluk, ha'u fiar katak Fretilin sempre manán iha Lautém. Ho destakamentu membru Komité Sentrál na'in rua. Ho estrutura postu no munisípiu, ne'ebé servisu hamutuk ho estrutura suku aldeia, ha'u fiar liután Fretilin sei manán iha postu Lautém i manán nafatin. Iha ne'e, ha'u sei la ko'alia programa. Hanesan koordenadór munisípiu, ha'u rona informasaun barak, lia falsus barak. Ne'ebé kalan-kalan, loron-loron, ema hato'o iha Facebook, iha konsolidasaun, iha kampaña, sempre ataka Fretilin i Fretilin nia lideransa. Tanba ne'e hanesan koordenadór, ha'u iha responsabilidade atu haloos isu sira-ne'e. Primeiru, ema barak, partidu polítiku barak, dehan Fretilin Lautém nakdoko ona. Ha'u dehan lae. Fretilin Lautém metin, metin, metin. Ema balu dehan sira manán ona. Ha'u dehan lae, ó sei la manán. Sei la manán tanba saida? Sei la manán tanba ema la fiar ona. Tebes ka lae? Tebes, tebes duni. La fiar ona ne'e mak nia kadeira ne'e tun, tun, tun ba beibeik. Uluk iha podér, dehan katak ami sei manán. Hela oituan de'it, liman-fuan lima la to'o, ami manán ona. Saida mak akontese? Saida mak akontese? La manán, Fretilin mak manán iha 2027, 17. Tebes ka lae? Kaer podér, buat hotu-hotu iha nia liman, maibé Fretilin la nakdoko, Fretilin sempre manán. Agora, la kaer ona podér, depois mak dehan manán, manán maioria absoluta. Mak lae tiha. Kamarada sira, ha'u la ko'alia mamuk. Ha'u tenke ser hatudu evidénsia ba kamarada sira, Fretilin manán, i sira sei la manán. Tanba saida, kamarada sira? Iha 2007, iha tempu krize, ita-nia maluk sira iha Lorosa'e, Loromonu, iha presaun nia okos. Ita Lautém mós iha presaun nia okos. Kuandu ita hakarak ba halo afirmasaun iha Dili, ema taka dalan iha letra S. Maibé Fretilin manán nafatin ho kadeira 21. Tebes ka lae? Agora iha situasaun livre, halo nusá mak Fretilin labele manán? Kamarada sira. Viva Fretilin! Viva! A luta! Ida tan. Uluk ó kaer podér, buat hotu-hotu iha, la manán. Fretilin manán. Agora ó la kaer podér, ó Fretilin halo di'ak liu. Halo atendimentu ne'ebé ke di'ak liu, no manán, ha'u dehan lae, sei la manán. Seluk. Ha'u dehan Fretilin tenke ser manán, i sei manán nafatin, tanba Fretilin hatudu ona rezultadu iha governasaun maske ba viabiliza. Kamarada sira, sira dehan Fretilin gasta ona 11 bilhões, bula karik. 11 bilhões ka iha ne'ebé? Fretilin ba ukun foin mak ba viabiliza, foin mak tinan rua iha ezekusaun reál. Primeiru anu, 1.9 tal. Segundu anu, 2 bilhões. Nia rezultadu mak saida, kamarada sira? Rezolve moras mundiál. Nasaun seluk-seluk mate hanesan animál. Maibé Timor-Leste la iha. Sira mai ko'alia dehan, ba vota Fretilin atu sulan imi hanesan animál. Lae, la'ós sira-ne'e mak Fretilin nia hakarak. Fretilin lakohi nia ema mate hanesan animál. Tanba de'it moras pandemia COVID-19. Fretilin tenke ser hamosu polítika ida estadu emerjénsia ho konfinamentu obrigatóriu ba ema sira ne'ebé mak iha. Lalika bá dook, simples de'it, kamarada sira. Iha kamarada sira-nia knua. Kuandu ita-nia maluk ida bá hola manu iha merkadu, manu moras ida. Mai oho ka hakiak, imi-nia manu bele da'et moras ne'e, bele mate. Ba sira ne'ebé mak hatene, nia lori nia manu sira-ne'e halai ba subar iha nia to'os ka iha fatin ne'ebé dook husi moras ne'e. Ne'e imi halo ka lae? Ida-ne'e mak Fretilin halo, halo distansiamentu sosiál, halo konfinamentu obrigatóriu no estadu emerjénsia. Maibé Fretilin mós lakohi nia ema mate tanba hamlaha. Fretilin halo saida? Fretilin fó apoiu ba uma-kain ida 200 dólar. Imi simu ka lae? Fretilin lakohi nia ema mate tanba hamlaha. Fretilin hamosu polítika ida. Saida? Sesta bázika. Agora sira dehan la halo buat ida. Ne'e ida orsamentu 1,9 ne'e. Mas la'ós ida-ne'e, ida-ne'e de'it, dezenvolvimentu mós la'o. Ha'u fó ezemplu de'it, iha Lautém, estrada Lospalos Muapiti. Iliomar, estrada ligasaun suku sira. La'o. Dezenvolvimentu fíziku lubuk ida. Mas ba desa ida-ida sai hanesan, suku ida sai hanesan sasin ba dezenvolvimentu ne'ebé governu Fretilin, maske ba amizadu, halo mak ida-ne'ebé. Aldeia ida uma tolu. Suku ida primeiru anu, suku ida uma tolu. Suku postu Lautém iha suku 10, uma mutin 30. Simu ka lae? Sira dehan la iha. Ne'e primeiru anu. Anu tuirmai, suku ida, ba suku ne'ebé mak aldeia neen, ne'e uma 12. Suku ida ne'ebé mak aldeia sia, uma mutin, aldeia lima mai kraik, uma mutin sia. Simu ka lae? Ne'e saida, ne'e rezultadu ka lae? Rezultadu. Sé mak mosu? Kamarada sira. Sira dehan tan, uma ne'e ami mak halo. Ne'e ami-nia polítika. Ha'u dehan loos duni. Imi halo. Maibé halo iha ne'e hara ne'ebá. Lautém ne'e halo. Sé mak bá Tutuala? Bá imi haree ka lae? Saida mak iha ne'ebá? Karau luhan. Balu dehan saida? Fornu. Fornu tunu paun nian. Ema la hela. Saida mak hela? Animál. Animál mak hela. Ida-ne'e mak rezultadu sira-nian. Ita halo diferensa, kamarada sira. Uma ne'ebé mak halo iha ne'ebá ne'e nia kustu boot liu kompara uma ne'ebé maka Fretilin halo ba povu. Uma ne'ebá ne'e nia kustu 28 mil dólar amerikanu. Materiál sira-ne'e mai husi ne'ebé? Mai husi estranjeiru. Entaun osan sira-ne'e halo ka ba ida ne'ebé, ba uma ne'e, halai ba ne'ebé? Halai hotu ba estranjeiru. Uma naroman ba povu ho kustu 17 ribu de'it, 17 mil. Halo uma mutin ida ne'ebé ke dignu, dura ba família ne'e, nia oan no bei-oan sei bele hela. Sira dehan rezultadu la iha. Kamarada sira, liga ba komparasaun ba korrupsaun nian. Ida gasta osan barak liu, de 28 mil ne'e mak boot ka, ida 18, 17 mil mak boot? 17 mil ne'e ki'ik, 18, 28 mil mak boot. Uma kualidade la iha. Seidauk tinan lima, uma aat tiha ona. Nia kustu boot. Ida Fretilin nian, 17 mil, halo jestaun di'ak. Materiál mai husi ne'ebé? Fatuk, rai-henek, kamarada sira, populasaun em jerál mak halibur. Badaen mai husi ne'ebé? Badaen mai husi suku ne'ebé mak halo dezenvolvimentu ne'e. Sé mak halo jestaun? Estrutura, forma estrutura nivel suku mak halo jestaun. Kuandu uma ne'e halo iha rai-tetu, nia kustu mós ki'ik tuir ida-ne'e. Rai naruk, aterru boot, entaun nia osan restu sei boot, sei ki'ik. Saida mak halo? Kuandu osan uma ne'e konklui ona, kuartu tolu, dapur, hariis-fatin, eletrisidade kompletu. Sira ekipa ne'e husu malu: Osan sei iha ka lae? Ai, osan restu sei iha. Hola kama tolu iha kuartu tolu ne'e hotu. Hola tiha kama, husu malu tan: Sei iha ka lae? Sei iha. Hola kolxaun, sumasu. Sei iha ka lae? Hatán, sei iha. Hola kurtina ba taka saida, saida. Husu malu tan: Sei iha ka lae? Sei iha. Entaun hola meza jogu ida. Sei iha, hola tan rice cooker, bolichok, kompletu. Balu liu, hola tan televizaun. Ida-ne'ebé mak di'ak liu, kamarada sira? Fretilin nia ukun nia rezultadu mak di'ak liu. Ne'e husi 3 pontu ne'e. Primeiru anu 1,9, segundu anu 2 bilhões. Terseiru anu, ne'ebé sei iha prosesu ezekusaun, ne'e mak 2,2. Se ita soma hamutuk, entaun 6,1 ka 2 sira hanesan. Sira mai bosok dehan 11 bilhões. Kamarada sira, ita hotu akompaña iha televizaun, kuandu tempu debate Orsamentu Jerál Estadu. Sé mak bosok, mak lorek? Sira mai dehan 11, Fretilin mak viabiliza gasta 11 bilhões. Ida-ne'ebé mak loos? Sé mak bosok? Sira mak bosok duni. Nah. Ida 2 bilhões ne'e, sei mai tan uma 10, uma sia, ba suku ne'ebé mak nia aldeia ne'e lima mai kraik. Ba suku ne'ebé mak nia aldeia ne'e ba leten ne'e uma 12. Entaun molok konklui, governu ne'e remata, uma mutin 24 iha suku ida-idak. Sira dehan rezultadu la iha. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hatete. Atu hatán ba, dehan Fretilin gasta 11 bilhões, rezultadu la iha. La'ós 11 bilhões. Sura loloos foin mak 3 ponto e tal. Ida 2 bilhões ne'e iha prosesu ezekusaun. Ida-ne'e mak loos. Mas loos duni, karik 11 bilhões. Tanba sira mós ukun tinan rua. Rezultadu iha ne'ebé? La iha. Tinan lima ne'e la'ós tomak Fretilin nian. Sira mak uluk hamutuk, sira mak ukun, sira gasta tiha, se sira dehan 11 bilhões, sira gasta tiha 5 bilhões. Sira mak fó sasin. Loos duni, sira gasta 5 bilhões, rezultadu la iha. Se hakarak ita sura didi'ak. La'ós sira ne'e de'it, kamarada sira. Ha'u dehan ne'e hanesan rezultadu ne'ebé sei enkoraja, sei fó evidénsia ba povu Timor em geral atu vota ba Fretilin. Fretilin sei manán. Seluk. Ne'e em termos de rezultadu. Seluk. Ha'u ko'alia kona-ba lideransa. Uluk, lideransa Fretilin husi kuadru polítiku de'it. Kamarada Mari nu'udar kuadru polítiku servisu estranjeiru. Kamarada Lú-Olo iha ai-laran nia Frente Armada, maibé nia kargu ne'e kargu polítiku, kargu ikus nu'udar sekretáriu ezekutivu Komisaun Diretiva da Fretilin. Ne'e mós kuadru polítiku ne'e mak kaer, sira la manán ona. Agora ita iha kuadru potensiál husi parte militár nian, ita kompletu ona kuadru polítiku no kuadru militár kaer Fretilin. Mak sé? Pai Lere hamutuk forma troika da lideransa Fretilin. Pai Lere panglima tertinggi Timor-Leste nian. Iha tempu rezisténsia sub-xefe Estadu Maiór. La'ós halimar. Mas Fretilin atu la konta, lae. Seluk. Ho ida-ne'e, ho ida-ne'e kamarada fini teni. Pai Elisete, nia hatete, ha'u mós, o sei ka akompaña luru. Ha'u, tanba demokrasia, ita hakarak kontribui iha fatin hotu-hotu, ho interese ida-ne'e ba bem-estar povu Timor nian. Maibé, ha'u iha UNDERTIM lae. Ha'u bá fali hamutuk ho PLP. Daudaun ne'e ha'u deputadu PLP. Ha'u xefe bankada. Maibé ha'u dehan lae. Agora ha'u tenke ser fila ba ha'u-nia uma lulik. Ha'u mós idade ona. Ho nia prezensa, mosu organizasaun ida, brigada ida bolu naran Brigada Teki Timor Lemorai. Ho nia prezensa, kompleta ona rezisténsia nia ema iha Fretilin. Pai Lere iha rejiaun 1, Pai L-7 iha rejiaun 3, Somotxo iha rejiaun 4, Lú-Olo iha rejiaun 2. Frente Armada kompletu hamutuk iha Fretilin. Husi munisípiu ba munisípiu, suku, aldeia, veteranus no kombatentes lubuk ida organiza malu. Hamutuk ho Pai Lere no Pai L-7, lori Fretilin ba vitória iha eleisaun 21 de maio de 2023. Ne'ebé ita mak sei manán. Mas ita-nia hakarak ne'e labele sura de'it ita manán. Ita hakarak manán, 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 manán na maioria absoluta. Entaun saida mak ita halo? Servisu. Kamarada sira hanesan ohin iha ne'e, iha militár. Se ema ida mak konvense ema na'in-lima, ita sura hamutuk, la'ós ne'e ita manán maioria absoluta. Ida-ne'e mak ita hakarak. Kamarada sira, programa rezultadu husi Fretilin ba viabiliza, lubuk boot ida kamarada sira sente ona. Alende uma naroman ba povu, uma kbiit-laek ida uluk, sesta bázika, apoiu 200 dólares iha tempu Covid nian, iha tan desizaun ida, kada anu, se Fretilin ba ukun nafatin, kada anu família ida simu 200 dólares. Ne'e la'ós hanesan ema ko'alia, ne'e fasil, la fasil ida. Tanba saida mak hola desizaun ida-ne'e? Fretilin hamutuk ho povu. Fretilin hatene povu nia problema ne'e saida. Kuandu besik Anu Novu, Natál no Anu Novu. Besik Natál no Anu Novu, ba sira riku ne'e kontente. Lori malu feen ba pasiar iha rai-li'ur. Koitadu, ba povu kbiit-laek. Iha Novembru komesa husu malu, komesa sente problema iha laran. Tanba saida? Orsida oan-feto ida mai husu, "Amá, ha'u atu bá misa, ha'u-nia vestidu Natál ne'e seidauk iha." Oan-mane ida mai husu, "Apá, ha'u atu bá misa, ha'u-nia sapatu lees ona, lees ona." Lori problema família laran. Sira ne'ebé mak iha animál, Iha animál, iha kuda ka karau ida ba fa'an, la'ós de'it fó liu husi eskola. Fretilin lae. Fretilin ukun tenke ser asume responsabilidade problema ne'ebé ke iha kada uma-kain besik Natál nian. Mak saida, ema iha família ida tenke ser simu 200 dólar atu atende problema ne'e. Sira dehan ne'e la edukativu. Ida ó riku ne'e ó dehan hanesan ne'e, mas ba ida kbiit natoon ne'e, ba família ne'ebé ke sente presiza duni ne'e, ida-ne'e mak di'ak liu. Imi sente ida-ne'e di'ak ka la di'ak? La di'ak nafatin. Ba sira dehan la di'ak nafatin, tanba sira mesak iha osan. Ba ita povu maubere ne'ebé ke la iha osan, ida-ne'e mak di'ak liu ba ita. Selu tan, kamarada sira. Sira be riku ne'e, ninia oan sira ba eskola iha rai-li'ur. Kuandu nia eskola, nia oan ba eskola ne'e sira tau ona osan. Nia oan jajan, osan ba fó. Nia oan lori ba hola rebusadu ka ba hola dosi iha eskola. Bapa, inan-aman la iha. Mosu polítika ida atu substitui responsabilidade inan-aman nian, hamosu polítika ida Bolsa da Mãe. Atu família ne'ebé kbiit-laek, oan barak, iha kontribuisaun husi governu atu tau iha nia oan nia bolsu ba tempu eskola. Sira dehan ida-ne'e la di'ak? Ba sira ne'ebé riku, ne'e nia oan ba eskola fó osan, hatete tan: ó eskola, ó estuda didi'ak, ha'u sei fó prémiu ba ó. Ha'u hola motór, ha'u hola bisikleta. Be ita la iha, ita la iha razaun, la iha buat ida atu enkoraja ita-nia oan ba eskola. Governu Fretilin asume responsabilidade. Mosu polítika ida dehan bolsu, ne'e sá barak, profesór barak? Bolsu méritu. Ba sira ne'ebé maka hetan kualidade di'ak, valór di'ak iha eskola, SD, SMP, SMA, universidade, to'o juara lima ne'e hetan prémiu. Prémiu ne'ebé ke valór boot. Se tinan ida, SD ida juara dala rua tuir malu, ne'e nia hola ona motór. Objetivu ne'e saida? Atu enkoraja povu nia oan, eskola matenek hanesan sira riku nia oan. Tanba saida Fretilin hamosu polítika ida-ne'e? Kada tinan iha bolsu estudu ba estranjeiru, ba nasaun ne'ebé presiza. Ba halo teste ida manán mak ida be riku nia oan sira-ne'e. Tanba sira iha osan. Povu sira-nia oan ne'e badinas eskola tanba iha motivasaun. Ba povu nia oan nunka manán bolsu estudu. Hamosu polítika ida-ne'e para atu halo balansu entre riku nia oan sira, povu nia oan sira, atu bele kompete iha nivel akadémiku ida aas liu ne'e. Hodi nune'e, hotu-hotu iha oportunidade atu bele sai ukun-na'in futuru nasaun ida-ne'e nian. Ne'e mak polítika Fretilin, polítika maubere ida-ne'e. Seluk tan, kamarada sira. Ha'u ko'alia ida dadak ne'e, ida ba oin ne'e orsida ita-nia vise-prezidente mak esplika. Polítika ida Fretilin hamosu dehan polítika inan isin-rua nian. Apoiu ba inan isin-rua. Ha'u esplika ida, koordenadór sokona. Ba ami hanesan isin-rua la simu ida. Polítika inan isin-rua. Polítika ne'e la'ós hamosu de'it la ho razaun para atu hakontente ema. Lae. Fretilin nia lideransa hahú halo survei. Tanba saida mak povu nia oan sira-ne'e ulun la ulun mamar, balu ulun mamar, balu la ulun mamar. Konsulta ba mai, uza referénsia nasaun sira seluk. Dehan katak labarik ne'e hanesan fini ida. Se ó hakarak kuda batar, kuda iha rai bokur. Nia sei moris buras, nia rezultadu sei di'ak. Ó kuda iha rai maran, sei la moris, moris mós la fó isin. Entaun saida mak Fretilin atu halo? Polítika ida inan isin-rua ne'e. Ba ema inan isin-rua, hahú detekta nia isin-rua, atu fó apoiu ba labarik ne'e, labarik ida kabun laran ne'e, fulan ida 15 dólar. To'o labarik ne'e moris. Kuandu nia moris ona, fulan ida aumenta tan 5 dólar, sai 20 dólar. Atu halo saida, atu hola susubeen, hahán di'ak ba labarik ne'e. Hodi nune'e labarik ne'e isin di'ak, ulun mamar, atu bele kompete iha eskola, atu bele sai matenek no iha direitu no oportunidade atu bele sai ukun-na'in. Polítika ne'e halo iha ne'ebé? Imi ko'alia de'it karik, lae, halo tiha ona. Halo iha fatin munisípiu rua iha tinan 2022, agora daudaun tama tan munisípiu rua, i rezultadu ne'e pozitivu. Kuandu Fretilin manán, sei hale'u Timor laran tomak. Alin sira, joven sira, saida mak sei di'ak liu fali ida-ne'e? Ita iha feen, ita la pusing ona. Isin-rua osan mai. Labarik moris osan mai. Saida mak la di'ak?